E mbote, ku kanda dia ukudie ne Kongo. E unu. Nzevo. Mu landa luna nge nkunga. E nkunga unu. I mambu tuvovele unu. Lumwene ditunga nge sina muna kanda. I kindoki kiokio. Ampangi zame. Ana ne Kongo. I ntoyo ne Kongo na kavaika. Diambu kezi diau. Ntoyo ne Kongo. Kamonoko. Au kulongo windi ngeye, sopa sope ngeye, wa kulongo wiza. Wizi vambula ka kanda dia ngani. Ndiona veni nswa nga nani. Mama Liza, kamonoko. Konono. Mama Liza weza ku kanda, kwiza ku kanda. Kamonoko. Nzevo. Ambuta nga mbokela kuna Alemanha. Nga eno nga lukamba kwe leke. Lando tukulandanga. Ya ilu kwa nkaka. Nzevo zame twafinga. Mama Liza, kamonoko konono. Kulongo wiza, kwiza vambula kanda ko. Tatu yaya, e Mama Liza, Mama Liza. Vumu kimosi nga kikala. E wau vumu se vumu tatu. Kamonoko. Mama, e madisengu muka mama, nzevo. E yoyo nkunga. Dikotele mu matu. Mama, nga uvita ututa. E mpangi ame nkento, mama Arlette Tezu, kalanga ku França. Mama, kalumoni limbi ko, e mono. E mono. Longi bani kanga. Mono longi bani kanga. Mambu ma kanda ivovelanga, e unu pe, mu Kikongo ivovele unu. Mpangi ame Kiala Kubila, kalanga ku Irlanda, mpangi Holanda. Mpangi ame Kiamisito, yandi ku França kenina. Mpangi ame Dersu Nzuama. Mpangi ame, e unu, muna ndinga vata ikoko lwela. Manu Jorge Sandi. Manu Zakaria Mayala Dioko Pilula. Mbuta ame. Ikulukamba vo, kanimbanisa e nsamu ko. O ambuta ole ambokele ku Alemanha. Ambuta zame, ikulukamba vo, e mambu lulombele yevova, se yevova. Se itele kanda. Kilunda dio ko, ituma bakusa e ngindu zeno. E mo mambu nga lukembe, ka maluvunu ko, makieleka. E unu, diambu dia mpangi eno, ufwidi kuna Alemanha, nga lukamba. Ampangi zame, o atu alandanga e programa yeto, Ana ne Kongo. Na lukota kuna YouTube, ANA, Ana, espaço, NE, espaço, Kongo, KONGO, com capa. Ampangi zame, e mono kivambulanga kanda ko. Kansi kanda isianga va kimosi. E mono pe kikotelanga mutu ko vo, yandi uninanga e ombote, e ndio uninanga o ombi, e dio diambu kivanganga dio ko. Kansi e mono kanda isianga va kimosi. Navanga diambi, yovo navanga mambi, kupavi ko, undambile luku ye nginga, sidi e mbonde mu kati ye bimbidinga vo, e mpangi ama na imvani kana kadia, ukotele, ukitekele ko mono. Ntangu kukambe mambu, e munikididi kala e nginga ye mbonde ye nkwati mu kati. Ntangu kukambe mambu, na upanika pe bitatila vo ilungu yele itsamba, nduini pe. Ntangu kupanika nsamu, na nlande nsamu ntangu imanisa, ikembe vo mpangi ama, o nkento, e mu mbavenge nge mambi, kamenanga mambote ko. Nda ulombe nlevo. Na jinge pe ku longo lwaku, kuvutuki kuza kupaba ikuba kukwiza ko, e nge mutu mbi uninange nge. Wange mama, vo fwema fwema bakembele, uzenga vumu kia mulo, upaikisa luku lwaku nginga, e mo mama matadidi. Kilendi kubuna ko, e munikididi kala. Na mona vo nge mutu mkono fwema mono paikidi ngiele. Kansi, e dio diambu dikambe kanda. Ambuta na lomba vo nge to vani ke no vaika ukambe kanda. Mono kamba iya. Mpangi zama. Kivanika nkumbu o mpangi eto yakala ofwidi ku Alemanha ko. Kansi, esi Alemanha, luziula e matu. Na lumona vo diambu diama mbanisi, vo diambu lunanga diau dikoma, lukamba, lubokela kuna 0044 740 40 22 3 27. 0044 740 40 22 3 27. Toyo ne Kongo. Mau kulu kala mau lukukamba, vova ivova mo, kilunda diambu ko. Kansi mpangi eto yakala ofwidi kuna Alemanha. E mpangi yakala, nkento nga kakala yandi. E wau, na vwanda, na vwanda, awutidi ana aya. Ana aya nga awuta, avidi sasuka. E diambu ditunga sina, eto katuzeye dio ko. Kindu dibwidi ku nzo, e nkento yakala vo, kita kita vo, kita kita vo. Na vaiki ku mbazi vo, e nkento bokele masola, akotele, yakala vaikidi ku nzo, ezi kumvutula, atu akotele vava esi kanda, ezi vani ke longe. E diambu ditwatunga sina katutwazakana ko. E nkento vo yandi kavanikanga maku nzo ko. Kavanikanga maku nzo ko. Vo wange nkento, wutidi ana aya. Kakele kuvanika ana e maku ku nzo ko. Kakele dia ko kansi ana muguta kaka uninange nge. Ka diambu ko. Ana pe asasukidi. Ntangu nayenda, ntangu nayenda, e Mputu twiza, nsi a ngani, nsi a mindele. E kwaku, nawute ana, fwete mona vo nge mutu kise kiaku akatwele ki wavene ko wana. E mwana kutu kilendi kunkamba ko vo nge kangenwa. Na unkambe vo kangenwa, yani landa kafomile vo kidia kakangenwa. Na unkambe mono twafinga, nda kabokele masola ya nge mutu ku boloko kwenda kuko, kotele nge mutu. Yani sidi sala ku nzo. Diambu dia mpasi. Ku Mputu twiza, i mambu twamone ku Mputu. Ampangi zama, e ndiona mwana yakala, e nkento bokele masola. E masola nayeza, avidi kangi yuma vo ku nzo kusali kudia ko va, ovaika. Yakala, amvaikisi ku nzo. E yakala na kavwana na katala vo, ah! E mono mutu mbwene mpasi ku Mputu. Mpenge nzimbu, nsadidi, mpenge mau kulu mavanga nge mwana yakala. Nge mpangi nkento kalanga ku França, osowe nkumbu, otuki ku ntikasi wau. Avani kikumbu Makiese. Oziula e matu. Mama Mimi Tsemindele, otoma landa. E mpangi amo nkento mama Tafika. E nleke eto nkento mama Bibisha. Tuna ziudi e matu. Mama Bunga. Isabel Bunga. Elisa Bunga, mama Lemvuka, otoma landa. Mama Durão. Nge mpangi amo nkento nene. Eno kulu, eli lunanga bwana nkento, luziula e matu. Kwena bantu kingi nange longi. Mama Manzambi kwe tela dio tamba, kuna Bélgica kazingilange yani, mama, oziula e matu. E yakala obaiki ku nzo. Kuna kayenda, wele yatikila luzingu lo nkaka. Kansi ye nganzi mu ntima vo: Ah! Mono yikele ye nzo, ye nkento ye ana, e wau unu ngina leka una nzo, fulu kimosi ye atu ankaka. E wau kwa ku Mputu mawu kulu fwete bangi nkanda, akambe vo bwisi mbundu vingila. Na asi e nkumbu kuna lista. Lenda baka mvula zia, mvula zitanu, mvula 10 pe. Bosi akubanike e nzo. E kwaku prioridade, e ndio nkento winange yana, vo e ndio na yakala winange yana. Kalendi leka pa mbazi, kafwete kwa babele fulu. Kansi, na konde nkento, vo na konde yakala, kulendi kala e prioridade ko, fwete vingila, e nzo na imonika, bosi akukamba. Wa muna diodio vata, atu akwa akonde akento, akonde akala, asidi nkumbu muna lista, ena vingila e nzo. Ele na leva vo mvula 10, vo mvula 50, bosi akubanike e nzo. E yoyo lumbu wakonde nzo, fwete bave suku. Ntangu zankaka, muntu winange nzo ani onene, zinange masuku maya. Veve atu vo enda futile masuku, lwenda futi nzimbu ze nzo. Fwete mona vo, kuna yoyo nzo, lina kala vo kanda diankaka, e kuna mundele, e kuna indiano, e kwa arabe, no kuna nzo limosi. Kozo kimosi lusukulwelange nitu vo, kuna yolela. Kansi, e nzo lulekanga, nzo mosi, konso muntu ye suku diandi. E koko pe ntalu ze nzimbu ze nzo akululomba, fwete mona vo e nzimbu zeveka, zesaka kibeni vo nzimbu ze kuna zulu abanikilanga e ntalu ze nzo. Kansi, e luyalu na kabanike nzo, fwete mona vo, e nzimbu futa muna nzo ze luyalu, inda kala vo nzo masuku mamole, vo masuku matatu. E zo nzimbu futa kuna luyalu, kuna nsuka ngonda, i nzimbu bitoko na futa muna suku wa bene, kuna yoyo nzo i privado. Diodio i diambu dibangange mpasi, fwete mona vo nge muntu musala winange nzimbu, zawu kulu mu kwenda zinanga muna suku twafuta. Obaba nzimbu ze transport, tuke ku nzo kwenda ku salu, mawu kulu se mpasi. Diodio i diambu ditokamisange e atu akatulanga e ku nzo. Fwete mona vo e nkento nwanina e ana, i nzimbu ze ana. Diodio i diambu ditwa vonde e longo. Itwa vange mpasi wa ku Mputu. E wau ndio mpangi eto kalanga ku Alemanha, e longo na lufwa ele. Kuna nga kenda, venge mvula 19. Não, não, 17 vo? Não, não, não. 19 ano? Ya, 19. Venge mvula 19 okonde nzo. Nwene, nwene, nwene. Wizi bake nzo. Ntangu kabakidi e nzo, veve nkento nkaka. Na kabaka nkento nkaka, atikidi zinga nzo mosi i ndiona nkento. E ndio nkento nga sala e yandi yakala, akitukidi mbwa e mbumba. E yakala kuna kanga kayenda, nganzi ekuma, kele mako, vilisisi e yuma ya ukulu. Yandi ka diambu ko. Ana enangi koko. Kakondi pe fulu kele kako. Yeka kale koko. E ndio nkento nga sala. Lutomene zaya kweno vo e fu kia akento. Kuna nga kasala. E matoko modi e nlele. Na kavwata nlele onkaka e unu, e mbazi vwete onkaka. Lutomene zaya kweno vo, ambuta vo, e nlele zizingi ni anzi. E yandi koko, kuna sobi kaka e nlele. E nlele pe na vwata wo. Na ubaki mvindu, loza ya yani. Sumida ko nkaka pe. Na vwata, na ubaki mvindu, loza ya yani. I matoko mo katoke na so. E matoko na eza, na die luku ele. Na eza, na die luku inginga ele. Na eza, na die tsaki ele. E nkento katoka mako, toka mene. Na katale kuni mavo yakala, kuna nga kayenda, osopa nkento onkaka. Oh. E dio diambu dibenge diake pe e mpasi. Kansi wau tutoka na kudi, e kimbevo pe mu kwiza zininanga, e kuma e mvula pe mu kwenda zininanga. E yakala kuna nga kayenda yandi, kamona diaka ana ko, vo e nkento kala ni mona ana ko. Vwidi kambe ngindu zambi ko ana, abalukuli mase, e mase mau. E se dieno muntu ambi, umbonise mpasi mono. E wana pe autukile ku Putu mazowa mana, kazaya ko vo au diaka induka, aginduka. E lumbu kina asopa. E mwana nkento se kakula, se kaso. Ntangu kasopa, e mo mambu mata banga kuna nzo se diani, ngudi ani, e diaka mo mambu se mabanga kuna nzo ani, kalongoka ko. E mwana yakala diaka, zodi muntu, vo, ah, se diame muntu ambi. Katwa zaya ko, e diaka se kainduka. Se kasopa, e mo mambu se kamona mo kuna nzo ani, mo mambu kazaya mo ko. Ampangi zame, kuna nga kasala, e yakala kafwa ko, fwidi. Ngindu muna ntu, venge mvula 15 kali ni mona ana ko. Na kabokele kake yani, nkento bokele masolai. E nkento enda ku luyalu, wele vova mambu ma luvunu koko, vo e ndiona mwana yakala vo mbwenese mpasi, ikwaku luyalu wau. E ndio muntu kwiza otete vo nkento, na keza mu mambu, i mambu agwilanga yau. Abidi bane ke siku ikwaku tu kulwaki ko, kuna kulwaki ko. Ka diambu ko. E yakala osala nzimbu zani. E mono tsopele nkento, ndete nkento ku Putu. E vuvu kutu pila kena, kizeye diaka vo nkento, nata kaka nata vo ku Putu nga wana kizeye diaka pila kena, kansi ikiba pengikali video, kizolele vutuka diaka ku manima ko. Ampangi zeto, e yakala na kabaki kimbevo, wizi fwa. Ntangu kafwidi, e nsangu kailwaka ko, ilweke kuna ndio nkento wotete. Kansi zilutidi kala mvula 19. E ndiona nkento osala ye ana, na kawaka ke nsangu vo, ah! Ke diambu vo, ah! E yakala uta yani ana fwidi vo, ah! E diodio diambote. E mono kwaku ngina, wokonda kwame ngininanga e yakala. E ndio nzodi nkento, lweke ya e lumbu, kakala yeto ko. Oh! Wau kafwidi yani mono tufwananene, mpasi va kimosi. Zozo i nganzi nga zikala i nkento. I wau, wau kafwidi yakala. E ndiona nkento wanukini yani zike yakala. Kawa ko. Ah, e mono kizeye ko, kansi. Diodio. Eno lukupanike e mbobo. Eno lulinanga kuna Alemanha, kuna Cologne. Eno lulinanga kuna Cologne. Eno luzeye ki diambu lukukamba. Vo pila kena diambu dimosi. Vo mau kulupopele vo ma luvunu. Eno lukutsonekena, lukumbokela, lukamba. E nkento uta yani ana ditumukini. Yandi vo, wau kafwidi yandi, mono ikunzika o. Ngikunzika o. Ngeye yandi longo lofwa. Vo, mono iute yandi, ye yandi. E ndiona nkento wele kuna masolai. Wele kuwakamba vo. E toko diame fwidi. E ndiona nkento unangi nkoko, ka nkento ani ko. Mono i nkento nga kasopa. Mo mambu kele kamba ku masolai, e mpasi vo masolai eza kangi ndiona nkento, na kakonde nkanda. E mono kizeye ko vo nkanda kenanga mia vo konde nkanda, mono kizeye ko. Kansi, mu kuna bubika kangilinanga, e ntindu wa kembi mambu. E nkento uta yani ana fwemene, wele kuna masolai vo, e ndiona nkento kasopana ko. Mono nga kasopa. Mono i nkento nga uta yani ana. Ya i nkanda mia ana. E masolai na tale mu kati vo. Mono tuna vo kwaku muna nkumbu za ana, i nkumbu i muntu fwidi, i nkumbu nge vo. Wau kedi ambu wa. E ndiona nkento kata bona vo kiza kundwanisa, kandatise nkanu, idina ngizidi ku masolai. E wau mpe ndiona nkento, nzo mosi akele zingila, kansi kizeye ko vo. Kavanga diambu dia longo ko vo, kakele nkanda mie luyalu mi kwaku Mputu ko mono kizeye ko. Kansi, e kanda di mwana yakala, e kanda di mwana nkento, avwanda, abanike yuma dilombanga nkanda di mwana nkento. E wau kanda di mwana nkento, nalombe yuma, nalomba nzimbu ze longo, vene za ukulu, zozo, i diambu tubokilanga eto vo, i longo. Abangi kinzitikila. Ele kisunzula. Ele banike nkama longo. Ele banike nkolo. Abanike nkolo, ele banike nkama longo. Zozo za ukulu, zebangama. Muna ndiona nkento otsuka. E wau, e ndiona nkento, uta yani ana. Avenge lumbu ye ana andi. Ele kuna yo nzo yo nkento. Kuna kakele zingila, kuna kakafwidila yandi. Ele bangula kielo kia nzo, akotele ku nzo. E wau kiokio lumbu e ndiona nkento, kakele koko ku salu nga kakala. Au nakota. Avidi baka e nkanda mie yakala, mie nkanda mie banki, nzimbu kakasisa, e nzimbu nga zikala muna nlele vo, muzeye ko vo, mukwei. Avidi nata e nkanda. E nkento nakeza, nakalwaka buzo, oh. Nani bangwile e kielo kie nzo? Nakakota vo e mwivi, vidi sisa e televisão, vidi sisa e yuma yankaka. Kansi, e mwivi, wele baka kaka e yuma ze yakala. E kwaku Mputu, e yakala nakafwa, vo nkento fwidi, vo mwana fwidi, asidi nitu kuna morgue, kuna casa mortuária, kansi e nge mukwenda winangi ku salu. E kwaku salu, e nzimbu zivwidi mfunu. Kadi lendi kala ko vo mwana aku fwidi, vo se diaku fwidi. Ale, e nge vwende ku nzo, mukuna vengidi winanga. E kwaku fwete bangi nkanda. Dile nabanga lumingu tole, vo lumingu lutatu. Kansi e nge mukwenda winangi mu salu. Mukwenda sadi kwaku winanga. Nabanike lumbu kimosi ko lumbu zole, kiokio lumbu, wele kuna mambu mi nkanda, venge nkanda, nkanda mividi kota, e mbazi vutukidi mu salu. Au diaka lumbu akusonekena, asonekene. Nazibaka lumbu tatu vo lumbu ya, e nkanda seza muna poste, natanga vo, ale, bokele. E kwaku i ntindu abangilangi mambu. E kiokio lumbu e nkento mu salu nga kawanuka awezi. Wakasala ko e ndiona nkento e ana. Ezi bangula e kielo kia nzo vine nata e nkanda. E nkento nakalwaka vo e nkanda ele miau. Divenge mpasi. Yani nkento nakabaka e miomio nkanda e ana. Wele bangi mambu ma yakala. Mpasi vo yandi kazike yakala vidi kotisa e nkanda vo mono i ndio yakala e ana, ma vo, nani kuna kaka vo, ana vovele vo, awa zike se diau. Ampangi zame, tuka izidi ku Mputu, atu mukuna fwingi na, mu mona ngina, wa ana abanike nswa, awa zike e se diau, ana zike e ngu diau, tuka lumbu ke unu, ke mona ko vo, ana vaikidi, asidi nzimbu au kaka, azikidi se diau. Au ku lufwete mona vo, avidi vangi nkanda, avidi vangi mambu asonekene, akotisi muna internet. Mukuna lomba inange nza ya mvimba vo, se dieto ufwidi, katuna e nzimbu ze kunzikila ko, lutuvanike mo e moko. Mambu ma nsoni. Mu nwanisa unange kanda dia yakala. Mukuna fingi unange atu vo, muna musi kunzika. Eto tukunzika, e ana eto. Ana bakidi kutu e mbobo vo, e se diau, awa kunzi. Kansi o ana kabwanuka ye nzimbu ko zezikilisi. Ki diambu abanganga, avidi sonika kuna internet nza ya mvimba, mukuna lomba inange atu vo, lutusadisa, se dieto ufwidi. 50 tuvwidi mfunu, 10 tuvwidi mfunu, vo zinana ze funda tuvwidi mfunu, tuzikise e se dieto. Watu abange mo mambu, e kwaku Inglaterra tuinange, e kanda dilenda bange, dilenda banike nkangu, azike mpangi au. Kuna etuke muno vo, e nkosi na kabondoka, kavalwakanga bulu kinkaka ko, nkosi kunzikanga. E kwaku kifumu kieto kiele, akento avidi kituka. E ndiona nkento ute ane, ndiona muntu. Nana kavengi vo mvula 19 vo, kamoni yakala ko, yakala kase tambi kuna nzo ko. Wizi vaikise e nwa vo, kazike e yakala. Muna ngindu zani vo, atu se eza, abanike nkangu, e nkangu za ukulu zenda muna moko mane yani. Ze vo kanda de neni dinanga. Nakabokila vo nkangu lwiza, na vo abanike nzimbu, nakazike yakala, zo zisala, sidi mu kupfokolo. Ya ilumbu, e yakala nakafwa, ngindu ku nzimbu, i ntindu ibangile nzi. E wa yani vo, e kanda de yakala kaezi ko. E ndio nkento pe fwidi yakala. E kuma ngeye, nge suki nini, mono vita e yani, mono uti nguti de yani e ana. Kansi yani yakala, muna moko mani kafwidi diani. E ndiona nketo pe usuki nini. E wangi nketo uvita uti yani ana. E yakala unginge ku nzo. Zilutidi mvula 19, kase tambi ku nzo ko. Kamoni ana ko, yani winange umbi. Wau kafwidi, e nzimbu se ziza, e nge se baba o zike e yakala. E kanda de yakala kaezi ko, e kuma na eza, se eza, lwavanike matamba. E zo nzimbu ze nkangu, nzimbu zau kulu zikotele. Fwete tambika ko kanda de yakala. E nzimbu se zenza nge kusala ye mako. Kansi au afwidi e mpangi, au pe fwete zike pe e mpangi au. Idina ezidi, eza zike e mpangi au. Kansi ya e lumbu, nani kuna kaka, mpangi zama, kindu, kindu, kindu. Aketo avwidi kituka. Mwa ukulu atwa kwenda, atwa zola kaka vo e matoko enda fwe, au abaki nkangu. E nkangu, e ngindu ku nkangu. Na yuvula kaka vo kamono ko. Muna kuna nima ana ngininanga. Ana twa vanike nswa, au azikise e se diau. Na yuvula vo ana, talu kwa ena? A, wa! O mama kamatali ko. Ana ama avwidi kula, avwidi ginduka, ambuta enenanga. E mbazi musu e kuma na kukia, fwete mona kuna internet vo ana ena nge nzimbu azika se diau. Kuna lombe inanga kwa atu kazeye ko, kuna mindele vo makana mankaka vo se dieto ufwidi, katuna e nzimbu zikunzikila ko. Lutuvanike moko. E wau mindele pe kazola kwa wandombe, ke ndiona mutu vondokele kanze kwau ko. Enda sie nzimbu avanika ko eno, luzikila se dieno. Mambu ma nsoni matwa vangama ku Mputu. Aketo avangingi matoko mau ku nzo. Ankaka mvula 10, 20 anos, vo 20 ze mvula. Kansi e yakala na kavondo kakaka. E kuma yandi sidi sala e ana, e zo nzimbu ze luyalu katwa zinga, tumona vo yandi, yandi tomene, kinga nze katomene ko. Kuna kasala e nzimbu ze nzo ko, katwa lenda e futa nzimbu ze nzo ko. Mu kuna sobekena nge matoko. Ankaka muna diambu de nsoni, wele babila matoko kuna parte de nkaka. Sidi sisa Inglaterra, fwete mona vo wele kuna França, wele kuna Bélgica, wele kuna Alemanha. Wele babila toko koko. E wau pe kaleni zinga ko, kuma lumbu ke fwete katuka kwaku na tala toko koko. E toko fwete katuka koko, wizi kutala kwaku. Zau kulu zozo nzimbu zi babangi ze tiki. Katwa ke lenda, fwete mona vo longo kazingila ko, lufwidi. Ambuta zame kuna Alemanha, ikulukamba vo dio diambu, se bo badio. Aketo, ku longo lwiza, kalwiza ko vo za bambula makanda ma ngani. Na sope ngeye, na kota muna kanda die ngani, kubambudi kanda die ngani ko. Ka kanda diaku ko. Vo kindoki tukidi diaku kuna kanda diaku, dikala kaka muna kanda diaku, dila kaka muna kanda diaku, kwizi ko kuza bambula kanda die ngani. Kuvilakani ko, na vange dio diambu, e kanda die toko diaku na vwanda. E wana sala zau, sala au, dila kwa dila. Kumona nsendo ko. Mu vova ngininanga, mu kamba ngininanga. Kumona mawete ko, mamona nge, ma nge mosi tata, mama. Eno lutwa ziona e matoko, e mvumbi za ngani, muna makanda ma ngani, muna kanda ze ngani. Abwa, mono iuta yani ana. E wau e ndiona nketo, kuna luziku kezi ko. Kimoni ko. Kauta ana yani ko. Mono iuta ana yani. Mono ikunzika. Nzimbu twa baba. Kuna Colónia. E mambu mpovele. E wau e mpangi eto. Ntangile kunzika. E ndiona nketo kendi ko. E ndiona nketo, kuna kuzikidi yakala, kuziamini yakala, kalweke koko. Kindu. Kalweke koko, kuna kuziamini yakala. E ampangi autuka e mwana yakala vwidi fwema, eza veza tiuku ne ndiona nketo. Au diaka kalwaki koko. E mo mambu, kuna Colónia mavangamene. E mono ngizidi kaka, ngizidi kutuvanike nsamu. Lutoma sala, Leonardo Nzoluvonda. Lumbu ke mbote.